Kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Mwa la, mo o soley, dan lesid de Lafrans, ek mo'nn desid pou vinn pas enn semenn dan enn sant, enn zanr de sant spiritiel, entre guillemets, kot nou osi aprann le yoga e nou fer osi la meditasion. Donk, la wi, mo ti anvi prezant zot sa dan video la, parski zot kone, bann kamarad, dan lavi, nou ena laspe profesionel, kot nou konsakre boukou nou letan a laspe, vwala, a reisir profesionelman. Apre, il y a pas que ça dans la vie. Il y a l'aspect spirituel, il y a l'aspect social, il y a l'aspect familial. Lavi, se tre konplex. Ena telman de soz dan lavi. Lavi a plizier faset. Donk, vwala, levey spiritiel, kapav konsidere kom, mwa, mo kapav konsider sa kom enn zafer tre inportan osi, kot nou aprann swa enn domenn ou enn pratik, ou nou fer le pratik di yoga, di tai chi, mem de zar marsio, kom le kung fu, le karate, tou sa. Donk, tou sa la, sa zwe dan, nou kapav dir, la spiritialite osi, parski le zar marsio, vwala, se osi la, ena enn domenn spiritiel dan le zar marsio. Mo konsidere ki se tre, tre inportan osi d'aprann sa, d'elve sa an nou, parski konpran nou mem, konpran nou lekor, konpran nou lespri, se tre, tre inportan. Tre, tre inportan. Donk, se pou sa ki mo'nn deside, mwa, mo vinn pas enn semenn dan sa sant la. Se pa lwin di sant de Montpellier. Vwala, mo ti kapav prezant zot enn kout rapidman. Donk, sa, se lantre di sant. Isi, nou pa mars avek soulie. Donk, tou dimoun isi ki vini, mars pie ni ou avek savat. Donk, vwasi le... Vwala. Donk, sa, se le prof, la prof ki li met li la, li met li devan osi. La, to ena bann tapi pou le yoga. Ena sertin mantra, tou sa, le corps humain, Yoga Iyengar. Vwala, bann kamarad, sa se lasal kot nou pe pratik an se moman le yoga. Vwala, se tre... Le yoga inn pe pran de plus en plus linportans an Erop, an Oksidan. Zot gagn boukou dimoun fer yoga aster, isi. Ek mem a Pari, tou sa, to gagn bann etidian, bann etidiant sirtou, ki pe fer master, tou sa la, be, zot aprann yoga. Ek defwa, zot desid pou donn leson tou, yoga. Swa dan bann apartman, swa defwa lor balkon osi, a Pari, zot fer sa. Me ti interesan to vinn fer li dan enn sant, to konpran, to ena enn kad osi inpe pli ver, to santi twa to pa o milie, ranferme dan enn apartman, tou sa, se inpe pli interesan to vinn fer li dan enn landrwa koumsa. Donk, vwala, le yoga, se tre, tre interesan osi d'aprann le yoga. Vwala, la kiltir indienn, mwa, bann kamarad, pou mwa, se tre, tre konplike. Kiltir indienn, le kiltir de lespri, tou sa, se tou enn domenn a explore. Lindouism, se enn relizion tre, tre konplex. Se enn, anfin, ena dimoun dir se pa enn relizion, se enn stil de vi, lindouism. Ki tre, tre konplike. Mo pou rant dan le detay de sa. Il y a certains aspects, bien sûr, ki pozitif, ki nou konsidere kom pozitif dan lindouism. Alor la, mo pe tir, ça, c'est quoi? Liste citoyenne, ça, c'est rien du tout. Ça, c'est une liste de citoyens. Apre, ki bann liv ena isi? Ena sa liv la, Yoga Deepika, Lumière sur le yoga. Yehudi Menuhin. Ena bann, mo krwar mo ti deza ena liv la, il y a très, très longtemps. Ouais. Se ti enn liv ki, atann, mo get enn kou. Ouais, mo ti, anfin, mo krwar mo frer, mo gran frer ti ena enn liv lor yoga enn fwa. Pa sir. Ça, c'est quoi? Ouais, ça, L'alchimie du silence. Après, il y a, donc, ça, c'est quoi ? Chemin vers le Tibet, voilà. Voilà, c'est le Tibet, voilà, c'est un très grand symbole, kot, voilà, t'as Dalai Lama, tout ça. Le bouddhisme et le yoga. Mo pa kone le Tibet, si vreman le yoga osi pratike o Tibet, mo pa kone sa, mo dir zot franchman. Mais une culture asiatique, c'est très, très compliqué. Très, très ancienne et très riche d'histoire. Voilà, l'aspect spirituel d'une religion, mo kamarad, ça peut être vraiment intéressant. Pa laspe dogmatik, laspe kot nou zis fokaliz nou lor bann lalwa ou quelque chose comme ça. Mo pa enn spesialis dan la relizion, mo pa enn spesialis dan ni lislam, ni lindouism, ni le kristianism, tou sa. Mais il y a certains aspects positifs. Vwala, be, mo ti anvi terminn lor la e mo swet zot tou un très bon dimanche. Ciao.